Vannoi gam tina um Kuki chate ho jouse nabonchauvin nilhah pha. Lhalam September nisim 18, Thursday nikho in jong nilhah thusoh ngai kit u hite. Thusoh ngai tau hite. Achesa September nisim 11 nikho a Naga People's Front NPF a kona haina anapeh a, National People's Party NPP a analut ex-MP Dr. Lorho S. Pfoze chu National People's Party NPP General Secretary dingin anapansah tauvin, 2025, 2028 sunga NPP General Secretary panmun alo ding ahitai. NPP National President Conrad K. Sangma in appoint anabol ahi. Ex-MP Dr. Lorho S. Pfoze NPP a alut toh kilhon chun NPP in General Secretary panmun analosah ngal u ahi. Myanmar gamsung Sagaing Region Tamu District sunga military coup jeh a milham thina toh ho hi agoma mi 161 alhing tauve tin Kuki Women Human Rights Organization, KWHRO hon aphongdoh uvin ahi. Thina toh ho chu Myanmar junta sepai hon vanleng ho mangcha a bomb akhekhum nauva thi, chule artillery bomb ho akhekhum nauva thi, chule drone ho mangcha akhekhum nauva thi, chule milham ho chenna mun lah ho junta sepai hon abulu nauva thi, chule gal le tol kidouna ho jeh a thi le gam ilah ho India sepai hon atha u jong um ahi danin Kuki Women Human Rights Organization hon aphongdoh uvin ahi. Myanmar junta sepai hon avel vel a vanleng ho mangcha a milham ho chenna mun lah ho chu artillery bomb ho mangchan 236 vei anabulu tauve tin Kuki Women Human Rights Organization hon aphongdoh uvin ahi. Bomb thang kikam ho le junta sepai ho le apankhompiu Pyusawhti group thingnoimi hon milham ho avoh nauva kitongkha chu agoma milham mi 136 ahiuve tin jong KWHRO hon aphongdoh uvin ahi. Myanmar junta sepai hon Tamu District huop sunga um kho 20 sunga um in 580 vel chu anasuhset uva anahallhah u ahi danin akiseiyin, ahinlah Kuki Women Human Rights Organization hon aseinauva chun in kisuse le kihallha chu agoma in 1000 vel hidingin aphongdoh uvin ahi. Tamu District huop sunga gal le tol jeh a galjam ho chu agoma mi 23,800 vel ahiuvin, Sagaing Region sunga mun phabep chu PDF ho le apankhompi hovin atouphauvin, Myothit khopi le Khampat khopi jong PDF ho le apankhompi hovin tugeiya atoupha jing nalai u ahi danin jong kiseiye. Kuki Women Human Rights Organization, KWHRO hi India le Myanmar gamgi chinlah hoa cheng ho Kuki numei hon 2000 kum a anasemdoh u ahitan. Hiche KWHRO ho hi Women League of Burma noiya member khat ahiuvin ahi. KWHRO hon jat le nam kikah a kichombolna ho umlouna ding le thu adih a bol ahina ding chule Burma gamsunga military rule, sepai vaipohna suhbei ahina dingin Kuki Women Human Rights Organization hon nasatah in pan ala jing uvin, gal le tol chungchang thu ho hi KWHRO hon lha 3 dan seh a report anasodoh jing kei u ahi danin jong kiseiye. Jani September nisim 17 Wednesday nikho chun Myanmar gamsung Sagaing Region Kanbalu Township huop sunga um junta douna galbol ho Kanbalu District People's Defence Force, PDF hon Zigon Police Station chu anabulu uvin, Police Station sunga um junta police ho mi gup anakap lih uvin ahi. People's Defence Force, PDF hon junta police ho ahinga mi li jong anaman uvin, chule police station sunga um den junta police ho a insung mite ho mi li jong PDF hon anaman uvin ahi. Kanbalu PDF hon police station sunga junta hon amat uva anahen ho milham mi thum chu analhadoh uvin, police station sunga um in ho jouse chu PDF hon anahallha tauvin ahi. PDF hon police station sunga kon chun galmanchah meithal 12 toh meichang phabep anakichomdoh uvin ahi. Mandalay Region huop sung Madaya Township sunga um kho ni chu Myanmar junta sepai hon vanleng ho mangchan bomb anakhehkhum uvin, milham mi gup in thina anatoh uve. Daya kho sunga um IDPs, Internally Displaced Persons, IDPs camp, galjam ho umna mun bomb a abulu nauva chun chapang mi thum, kum 12, kum 14 le kum 17 vel mi khat in thina anatoh uvin, chule Okan khosung junta sepai hon vanleng ho mangcha a bomb khehkhum nauva chun pasal mi thum in thina anatoh uvin, milham pasal khat hatah in anakitongkhan ahi. Myanmar junta sepai hon People's Defence Force, PDF ho vaipohna khopi, Madaya khopi, Singgu khopi le Thabekchin khopi sung jong chu avel vel in bomb anakhehkhum jing uve tin thusoh kimu chun ahin phongdoh uve. Myanmar Sagaing Region hopsung, Kachin State gamgi toh kinaiya um Banmo khopi pamlah a Myanmar junta sepai ho le junta douna galbol ho democracy tundoh nadinga panla ho akikapto nung uvin, khopi sunga cheng milham ho chun khopi sunga lut le pot le abol thei tapouvin ahi. People's Defence Force, PDF hon Banmo khopi pamlah a um Myanmar junta sepai ho outpost phabep atoupha nung uvin, junta sepai hon lockdown anaphongdoh uvin, Banmo khopi le Indo khopi kikomtona lampi anakhah tan uvin, koima anavadohsah tapouvin ahi. Banmo khopi sung hi khopi neocha mi 3000 vel chenna khopi khat ahi. Myanmar junta sepai ho le apankhompiu Shanni Nationalities Army, SNA, thingnoimi ho toh People's Defence Force, PDF ho nasatah a kikapto ahiuvin, Myanmar junta sepai hon PDF ho panmun ho chu vanleng ho mangchan bomb anakhekhum uvin, nithum kijoma PDF ho panmun ho chu nasatah a bomb a anabulu jing u ahi. Banmo khopi sung hi Kachin State le Sagaing Region gamgi chinlah a um ahi. Banmo khopi toh kinaiya um Pinlebu khopi, Indo khopi le Molu khopi ho chu Kachin Independence Army, KIA ho le PDF hon atoupha soh hel u ahitai. Myanmar gamsung Shan State hopsunga um Chukme Township sunga pansa Myanmar junta sepai ho chu junta sepai Air Force hon ahetkhel khah jeh uvin, vanleng ho mangchan bomb anakhekhum uvin, bomb pohkehna chun Myanmar junta sepai ho mi 20 vel in thina anato uvin, chule junta sepai ho mi 13 anakitongkha uvin ahi. Neungping Monastery kiti Buddhist ho houin muna pansa Myanmar junta sepai ho chu junta sepai Air Force ho chun akidoupi ho Ta'ang National Liberation Army, TNLA ho anahisah khah jeh u chun bomb in nasatah in anabulu uvin ahi. Chukme le avel a hoa Myanmar junta sepai ho le Ta'ang National Liberation Army ho nasatah in anakikapto jing uvin, China gamsung Kunming khopia peace talks anei u chu alolhin lou nungin gal le tol anakhohse lheh jenge tin akiseiyin ahi. Janhi Wednesday nikho chun Thailand le Cambodia gamgi a Thailand sepai ho le Cambodia milham ho anakinoto kit uvin, Thailand sepai hon Cambodia mi ho chunga rubber bullet ho le tear gas ho akapkhum nauva chun Cambodia milham ho mi 23 anakitongkha uvin ahi. Thailand le Cambodia sepai ho gamgi thu a tumasanga akidou nauva chun agoma mi 43 vel in thina anato u ahi. Thailand sepai hon gamgi lah hoa thikhao ling nei barbed wire ho kai ding agot u chu Cambodia milham hon agakidintepi u ahi. Thailand sepai ho le Cambodia milham ho chu kiphinna bol ho chu nasatah in anakinoto uvin ahi. Thailand gamsunga Cambodia mi ho chutia ahung chalou u chu ceasefire apalkeh nau khat ahi tin Thailand in Cambodia themmo achan uvin, alangkhat a Cambodia Information Minister in thuphon ahin bolin, Thailand government themmo achanin, chuche akiboi nau mun chu Cambodia gamsung ahibouve tin ahin phongdoh in, chule Thailand sepai hon ceasefire apalkeh uve tin amapan aphongdoh in ahi. Thusoh hichan hin kichai tai, thusoh ngai ho jouse nabonchauvin mangpha.